जिया जी, घणा दन में आया, आज तो रात रुकणो पड़ेगा थाए। का रे पीरिया, या के पूछा की बात है कई? आज तो जिया जी रुकणो पड़ेगा थारे। आज तो जमाई गवाड़ांगा ने भज्जा पूड़ी बनावांगा ने, यूं सल जाएगा ही कई। ए बाई, दार काड़ दीजे, बेसन पिसाई लूं हूं। आज तो बढ़िया सरका मीठा भज्जा करो ने, जिया जी के बढ़िया हूं रसोई बना दो आज तो। अरे सासू माँ, आज नी रुकां, भले कई वई जाओ, पर पाणी ने उगाड़ दी रखी है, ने सोयाबीन में टंकिया साटनी इल्ली की, जो देखो ढबां तो नी गा। ओ जमाई, खेती बाड़ी माके ही वेगा, इल्लिया माके पड़ रही वेगा, दवाया माके साटनी, हाल तो माके साटी कोनी, अशा कई आगता वीरा। अरे अशी के पामणा सार मत करो आप तो, भज्जा जा कई नी बणाणा, मूं तो घर को ही आदमी हूं के, मूं कोई पराया थोड़ी हूं कई। ए पीरिया, पाणी ला दे रे मारे। का रे पीरिया, पामणा कुण है, ओरखाण में नी मारे। अरे जीशा, जिया जी है ही तो। ए हाँ रे, पामणा मुंडो व्याड़ी तो ओरखी नी पायो मूं। हाँ, अबे आया मारे ओरखाण में। राम राम शा। राम राम शा। काओ शा, पामणा, कितरो आणो व्यो? अरे मूं वणे लेवा आयो, मने होस्यो घणा दन वैया, आज लेऊं। काओ, मांडो व्या ने तो एक महीनो व्यो हाल तो, ने थी लेवा ही आई गया काओ। ने काओ, पहली बार तो कणे कणे घर का बड़ा आदमी मेलता है के? मुंडो तोकी ने आया थी, शर्म नी आई थोड़ी बहुत भी थाए? काओ जमाई, मूं तो होस्यो थी मलवा हलवा आया होगा, थी लेवा ही आई गया। ओ मारा बा, गाम में लोग हुणा तो माए बरा केगा, के एक महीनो ही हुओ ना, जमाई दौड़ी ने आयो लेवा वले फरी दागा को। घर में कोई बड़ो बूढ़ो कोनी कई। काओ, थाई जीशा ए मेलता, थाई काकशा ए मेलता। थी ही आया काओ। हुण लो थी, मारो मांडो होई गयो, मारी लाड़ी है वा। जदी चाहूं जदी लेवा आई सकूं मूं। थी कुण मो रोकवा वारा? काओ जमाई, थाई घर में बड़ो आदमी होई नी, वणे मेल जो। वणे के अंडे मेलूंगा नानी मूं। ने कई थी लेवा आई गया उबे पगे। फोन लगई ने आना था के। मी थाए फोन पे नटी जाता। काओ जमाई, थाए शर्म तो नी आवे हो? हामे राखी थी लेवा आया काओ। यहाँ तो सब गांव की बेन बेटी वापस आई री राखी के बले ने। ने थी हमें लेवा आया राखी में। थोड़ा बहुत तो दिमाग राखता। कई दांत कड़ा वाली काम करिया काओ थी, हैं? राखी का तो 15 दन हो रे। मेल दूंगा मूं राखी थी एक दन पहला। राखी राखी करिया जैसे कि पूरी शरीर पे राखिया बांधेगा भाई। बाई दार काड़ देनी, मूं बेसन पिसई ने जाऊं, पचे जिया जी के भज्जा करांगा। ए पीरिया, कई दार वार नी पिसानी, कशा भज्जा, भज्जा नी करना। ये पामणा रुकेगा कोनी आपणे यहाँ, वापस मेलने आपी आना है। अणा अगर कोई बड़ो आगा, तो रात रुकेगा, न पसे आपणी नानी मेलांगा आपी। जाओ पामणा, राम राम। साफ बात है, गर्जन पीजो। मारी लाड़ी है वा, मांडो कीधो मने, कोई माई का लाल रोकी नी सके मो कटेक। ओ जमाई, थारा पग पूज्या माने, मातो नी पूज्यो है। काडी ने गड़े तक बूट थी शोमाशा सब गारो खेर दूं बारी कटे। ओ पीरिया का भाई जी, कई कीरा थी, अणा ए बूट की दोवा गई। हमजई दो ना के जमाई है आपणा, हमजी जागा ई तो। ओ अबे तो हद ही वई गयो, अति देर को ताए हुण रियो तो मूं, रेवा दो थी। ओ जमाई, मूं ही मेलावारो कोनी कटे, प्रभु नाम है मारो, गाम में नाम साले मारो। जबान को पक्को आदमी, मूं जो कूं वीने रे, उल्टे पगे सल जाओ थी अबे। मूं मा लाड़ी तो लीने जाऊंगा यहाँ थी, भले कई भी वे। अरे जमाई जी, अणा की तो बोलवा की आदत है, आप आनो मत करजो। ना आपके घर कणे कणे बड़ा ए मेल जो राखी बाद, तो मैं मेल दांगा, जाओ आप। लिपण भी एक बार घर थी जो ठान लेनी, वो करी ने रे। मूं लाड़ी ले जाऊंगा, मतलब ले जाऊंगा। ए जमाई, मारो मुंडो मत खोलाड़ दादा, हिद्दा माजना नी मान ले। अरे थी तो वणे एक बार बुलाई लो बारे, मूं पूछी लूं वणे, के साली नी साली मारे अंडे, ने वा नटी जागा, तो सल जाऊंगा मूं। हाई कोनी वा तो यहाँ, कणे बुलाऊं मूं यहाँ? बारे गई वा तो। ए सरकला, थारी बेने बुला रे। ओ हुण लो, मूं तो कतको था जियाजी जियाजी करी रियो ने, ताके भज्जा की व्यवस्था करी रियो ने। मो सरकलो कीरा काओ थी। रेवा दो थी, थाके ऊपर तो बूट ही साफ करनो सावे। सही कीरा मारा भाई जी। ओ माँ, थी बताओ, क्यां गई वा? बुलाओ वणे। अरे वा तो नींदनो साल रियो कुड़े, पाणी नी आई रियो आज जो नींदवा गई कुड़े। न काओ थी, थी कई करिया है घरे, नवी साड़िया ओढ़ी ओढ़ी ने बैठा है तो। थी जाता नींदवा के, वणे क्यों मेली नींदवा? अणीज वले थी राखी की आल ली रहा है, थाके नींदावणो वणी वले। ए जमाई, मारी सोरी है, मूं नींदाऊं देगा के कराऊं, मारो मन पड़ा वो कराऊं। थू कुण बीच में बोला वारो, थारे अंडे नी मेल रियो, जा, थारे थी वे वो कर ले। अरे जमाई, मूं ताका हाथ जोड़ूं ने भले जमाई गई दूं, लो। जमाई आया काकड़े, मारे काकड़ सूरज उग्यो रे, रूमाल क्यां भूल्या। रेवा दो थी, नौटंकी मत करो ज्यादा। थी तो जमाई गई रिया ने, थाई घर वाला तो मारे बूट देवा की बात करी रिया ने। हमज में नी आवे थाके, एक पड़े ने एक उठे थाई घर में। अरे जमाई आप जाओ, आप राखी बाद आई जाजो, भले भले थी आई जाजो, मेल दां हमी, पर उभी राखी तो नी मेलां हमी, हमें राखी तो कदी भी नी मेलां हमी। देखो माई लोग बरा के, माके आड़ी देखो देखो, ने जो बात वई गी, जो वई गी, ने आप जिमी ने जाजो, मूं अबार भजा ना जा वणे दूं। ए रेवा दे तू, अणा जमाई ज्यादा माथा पे मत सोड़, अणका पग पूज्या था वीज गणा ऊपर पड़ रियो है मारे। अरे पीरिया का भाई जी, थी खेते जाओ, नी मेलां नानी ए, जाओ। यूं माथे मत आवणा जमाई के। ए, अबार तो मूं खेते जाई रियो है, ने मेली मत दीजे, मेली नी थने, तो मूं राते जाई ने लेऊं वणे। बेटा पीरिया, जा दार पिसा ने जा, भजा कर दां था जियाजी के। कशा जियाजी? ने कुण जियाजी? यो तो मो सरकलो के, अणके भजा खाणा वेगा तो यो दार पिसागा। मूं तो जाई रो खेलवा, मारती नी पिसावे दार। अरे जमाई, वेसण तो कोनी, मूं हलवो वणी दूं के बेठो आप। हलवा की नाश्ता करी दूं, पसे आप निकल जो। रेवा दो थी, हलवा की नाश्ता मूं वणी दन करूंगा। जणी दन थी ताकी नानी मेलो मारे अंडे, राखी बाद आऊं, पसे ज बणावो थी हलवो, अबार तो जाई रो मूं।